Shirinkanin teetai joni betan roobo iní. Westíora jonironki iká iki shirinkanin teeti kaai jawen awin betan. Jatianronki aká iki jawen awinki ja jonin yoikin: "Atsa xeatiawe, non paeshaman xeanon", akin aká iki. Jaskáaronki aká iki jawen awinin xeatiakin. Jaskataxki xeati paea iki chosko nete pekao. Jatian ja xeabainironki kabékona iki jawen awin betan shirinka bepon tsekai, jainbi jaton xeati mapobaini. Jatian moa yantanaitianki, jokin ninkataronki iká iki, ja jonin xobonko saa iki korati. Jatian jawemein iki ixon, ishto joxon oinnaronki iká iki, roo tsamata, jawen xeatinin paenkana. Jatian jawen ibo joaitian meraxonki iká iki ja roo icha ishtokasi. Ikaxbironki iká iki, ja roo icha bokasibi mein meeresi, moa paenyoraabo ikax. Jaskataxonki moa boti atipanyamakana iki. Jatíribi rooronki iká iki, jawen xeati kentin meran napokootax mapékasi rainshki rainshki iki. Jaskataitianronki aká iki, ja joninki jiwi bixon marishkipakekin keyokin. Jaskataxonki ja joni icha pitia banénike, jatíbi roo retekin keyoax. Nato imaa riki César Escobarnin wishaa. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsoaki shirinkanin teeti kaa iki? ¿Tsonki atsa xeatia iki? ¿Tsoaboki atsa xeatinin paena iki? ¿Joninki roo paenabo jawe aká iki?